Cek Daus. Amir, Cek. Astagfirullahalazim, Amir. Ih, kawan SD dulu. Iya, iya, iya. Ya Allah, Mir. 22 tahun squad. Betul, lamo dak ketemu, Cek, kito, Cek. Ya Allah, Mir. Mano kau ngilang, Mir? Hah? Ke dusun tu lah, Cek. Oh iya, iya. Mir, Mir, Mir. Sambil ngobrol, sambil makan pempek dulu. Boleh, Cek? Boleh, Mir. Iya, lanjut, lanjut. Mantap ini, Cek. Ya Allah, Mir. Tambah belagak bae kau. Jadi apo, Mir? Bukaan sekarang. Di dusun tu lah, Cek. Ngurus sawit, idak banyak. Dikit, ado, Cek, 100 hektar aje mah. Oi, besak, Mir, 100 hektar tu. Aku ni, Cek, selain main sawit, Cek, ado melihara sapi jugo, sapi limosin, Cek. Iyo. Itu jugo dak banyak, Cek. Ah. Cuma 400. Wih, hebat kau ni, Mir. Mantap. Bukan. Kau ni, cak lapar haus ni. Hobi apo rakus kau ni? Lapar, lemak, Cek. Pempek apo ni, Cek? Nah, itulah. Dak katik, Mir, di dusun ini. Inilah pempek dos Cik Da, Mir. Lemak, Mir, sejak tahun 2007. Wow. Dari Demang Lebar Daun, sampai ke ujung, sampai Kertapati, ujung se-Palembang ni. Tahu galo, di Jakarta be ado berapo tempat cabang. Pempek apo tadi? Pempek dos Cik Da. Wah, mantep, Cek. Alamak. Iya, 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 iya. Kalu mak itu, Mir, kagek dulu. Aku pesan ke model be. Oh, boleh, Cek. Iya. Ado lagi? Ado, ado. Lemak. Cek Mit, Cek Mit. Model ya. Nah, model datang kan? Sini, sini, Kak. Ah. Wah, iya, iya. Wah, mantap. Aku tahu, Mir. Kau tu lapar. Iya, iya, iya. Ah, makasih, Cek. Sambung dengan aku, nah. Makanlah, makanlah. Iya, iya. Mak mano? Mantep, Cek. Pedes, asem, manis, teraso. Udangnyo teraso ni, Cek. Itulah yang namonyo model dan pempek dos Cik Da. Mir, eh? Ajak keluargo ke sini, Mir. Murah meriah, pokoknyo patokannyo depan rumah sakit Siti Khadijah, seberangnyo. Oke? Iya, Cek. Yo, murah-murah, Mir. Pacak bungkus, pacak paket pulo. Oi, Mir. Bukannyo jus kok kokom itu. Iya, lemaknyo, Cek. Ah. Cek. Sayang, Cek. Bawa balik. Lemak soalnyo, Cek. Cek, eh? Kasih, Cek. Balik dulu. Dak sesuai dengan sapi, dengan bisnis kebun sawit kau, Mir. Semawo kau ini.